Ay heb'a b'ay Jehová yin tzalojk'ulalil, titaneq sataq Cham yin aw yet tzalojk'ulal. Salmos 100:2. A congregación Cristo Fuente de Agua Viva Yulacheque, Barillas, hoq ya'ok sconferencia yet 10 al 12 de abril yul ab'il ti'. A pastor invitado, aton pastor Wilmer Rodas, hoq tit b'ay Yuljobe, Yulmacap. Tema hoq kuylayoq: Creciendo en la obra del Señor. Axa grupo invitado, Faro de Luz, hoq tit b'ay Tecpán, Chimaltenango. Ya no me siento triste, ya no me siento solo. A maktxel hoq tenon ko música congregacional, aton Nehemías Juárez, hoq tit Barillas. Hoq aq'chaj k'apax transmitir yin spágina congregación ti'. Invitado heb' creyente b'ay jun lugar ti', k'al heb' manto creyenteoq, k'al heb' ay skawilal. Ay k'apax loj b'ay masanil heb' hoq jay yin ayilal yet juntzan k'ual tu'. Yorail ayilal, las 7 de la noche, 9 de la mañana, 1 de la tarde. Hoqxa hex jechb'anej yet juntzan k'ual tu', xhi consejo local.